मैं थारे कुआ पे पानी फेरने के लिए छोड़ के आया, तो तू यहाँ बाजार में घूम रियो, कई कर रियो याँ आके? अरे भैया, थोड़ो दिन में दोस्त ने फोन लगायो थो, तो ओके लिए आयो थो, बस थोड़ो काम थो म्हारे। अच्छा, तो तू मोटर के तो बंद कर आयो होगो? अरे नी भैया, मैंने मोटर तो बंद नी करी, पर लंबो पानी लगाई आयो थो मैं। अरे कई लंबो पानी लगा आयो, अपने खेत के बगल में मंगू बा ने नी मसूर बो रखी है, कई उनका खेत में पानी निकल गो नी, तो सुबह अपना घर लड़ने के लिए आ जाएगा वी। हाँ, हाँ भैया, जाऊँ मैं। पर तम क्यों आया याँ बाजार में? अरे, मैं बाजार करने के लिए आया था, कल अपने घर मेहमान आ रहे। अरे वाह यार भैया, अपना घर मेहमान आया। क्यों, तुमने फिर किराना सामान ले लियो? अरे, अभी काँ ले लियो किराना का सामान, अभी लेंगे चलते वक्त। ले चल, अब मैं मुंडो कई रहे कि चले नी। हाँ, चल। ले झोलो पकड़। हाँ, वो। सुनो रे, आज अपने घर मेहमान आने वाले हैं, तो अपन क्या बनाएंगे? दाल बाटी। हाँ, चलो काम शुरू करो। लेकिन एक सेकंड। अबे साले, तू क्या पूरा बेली है क्या रे? आदि मानव। क्यों? अबे साले, तू इस गैस के भट्टे के ऊपर बैठ गया है, अगर मैं नीचे से आग लगा दी ना, तेरा पूरा पिछवाड़ा सिक जाएगा।